ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ, ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱱᱟᱣᱟ ᱵᱞᱚᱜ ᱨᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ? ᱟᱥᱟ ᱤᱧ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱨᱮᱯᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱵᱮᱜᱽ ᱠᱚ ᱜᱚᱜ ᱟᱛᱮ ᱞᱮ ᱚᱰᱚᱠ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱛᱮ, ᱚᱲᱟᱜ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱟᱵᱚ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱱᱤᱛᱚᱜ 6ᱴᱟ, 6:30ᱴᱟ ᱜᱮ ᱥᱟᱰᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱨᱟᱭᱨᱚᱝᱯᱩᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱤᱱᱤ ᱵᱚᱥ ᱛᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱞᱮ ᱞᱟᱭᱤᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱯᱟᱴᱯᱩᱨ ᱪᱷᱚᱠᱚ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮ ᱱᱟᱥᱛᱟ ᱧᱚᱜᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱴᱟᱨᱜᱮᱴ ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ, ᱟᱫᱷᱟ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ, ᱟᱫᱷᱟ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱟᱞᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱯᱷᱳᱱ ᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱞᱚᱠᱷᱢᱤ ᱵᱚᱥ ᱢᱟᱞᱮ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱮᱱᱟ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱦᱩᱱᱟᱹᱝ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱧᱚᱜ ᱟᱛᱮ ᱱᱟᱥᱛᱟ ᱧᱚᱜᱚᱜ ᱟᱞᱮ, ᱟᱨ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱛᱟᱲᱟᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱚᱛᱚ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱞᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱦᱟᱭ ᱢᱮ ᱢᱟ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱦᱟᱭ, ᱧᱮᱞ ᱯᱮ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱟᱞᱮ ᱪᱷᱚᱠᱚ ᱥᱮᱫ ᱨᱮ, ᱟᱞᱮ ᱞᱟᱭᱤᱱ ᱪᱷᱚᱠᱚ ᱥᱮᱫ ᱨᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱱᱟᱥᱛᱟ ᱧᱚᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱩᱨᱤ ᱟᱨ ᱜᱷᱩᱜᱽᱱᱤ᱾ ᱛᱚ ᱛᱟᱵᱚ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱟᱨᱟᱝ ᱵᱟᱨᱟᱝ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱜᱮ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱜᱚᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱫᱟᱹᱲ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱟᱥᱛᱟ ᱫᱚᱞᱮ ᱱᱟᱥᱛᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱱᱠᱟᱹ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱛᱮᱞᱮ ᱥᱮᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱟᱲᱮ ᱞᱮ ᱧᱟᱢ ᱧᱚᱜ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱩᱨᱩ ᱥᱟᱛᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱞᱮ ᱡᱚᱢ ᱞᱮᱜᱼᱟ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱟᱥᱛᱟ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱫᱚᱞᱮ ᱨᱮᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱮ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱮ᱾ ᱥᱟᱸᱜᱮ ᱜᱮᱭᱟᱞᱮ, ᱟᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱵᱤᱰᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ ᱞᱮ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱯᱷᱳᱱ ᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱜᱚᱴᱟ ᱥᱚᱲᱚᱠ, ᱮᱭ, ᱜᱚᱴᱟ ᱥᱚᱲᱚᱠ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱫᱟᱹᱲᱟ ᱵᱷᱟᱹᱭ᱾ ᱱᱩᱭ ᱛᱟᱞᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱦᱤᱨᱳ, ᱦᱟᱭ ᱡᱚᱝ᱾ ᱟᱨ ᱦᱟᱱᱠᱩ ᱫᱟᱹᱲ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱵᱚ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱥᱟᱸᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱛᱮ ᱨᱟᱭᱨᱚᱝᱯᱩᱨ ᱫᱚᱵᱚ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱯᱟᱞᱮ᱾ ᱟᱵᱚ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱥᱟᱸᱜᱮ᱾ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱞᱳᱦᱟᱥᱤᱲ ᱫᱟᱲᱟᱝ ᱞᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ 5 ᱠᱤᱞᱳᱢᱤᱴᱟᱨ᱾ ᱯᱟᱴᱯᱩᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱳᱦᱟᱥᱤᱲ ᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱰᱨᱟᱭᱵᱷᱟᱨ ᱠᱚᱞᱮ ᱯᱷᱳᱱᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱵᱟᱞᱟ ᱠᱚ ᱪᱟᱹᱵᱤ ᱵᱟᱠᱚ ᱧᱟᱢᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱫᱮᱠᱷᱟ ᱡᱟᱠ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱛᱚᱸᱜᱮ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱯᱮ ᱛᱟᱵᱚ᱾ ᱟᱨᱟᱢ ᱵᱟᱵᱟ᱾ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱛᱩᱞᱩᱡ ᱢᱩᱱᱜᱟᱹ ᱟᱲᱟᱜ ᱦᱚᱫ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱟᱹᱥᱤ ᱡᱤᱞ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱠᱚ ᱩᱛᱩ, ᱠᱟᱹᱥᱤ ᱡᱤᱞ ᱠᱚ ᱯᱮᱲᱟ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱢᱚᱴᱤ ᱛᱟᱞᱮ ᱜᱮᱫ ᱟᱠᱟᱫᱟᱭ ᱠᱟᱹᱥᱤ, ᱦᱮᱸᱥᱮ? ᱠᱟᱹᱥᱤ ᱡᱤᱞ ᱛᱮ ᱩᱛᱟᱹᱨᱮᱢ ᱯᱮᱲᱟ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱠᱩᱰᱨᱟᱹ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱮᱡ ᱛᱟᱨᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚ ᱜᱮᱫ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫ ᱠᱷᱟᱡ ᱡᱤᱞ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱤᱛᱤᱞ ᱤᱛᱤᱞ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ᱾ ᱱᱮ᱾ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱨᱟᱱ ᱛᱩᱞᱩᱡ ᱜᱮ ᱡᱚᱢ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱳᱭ ᱛᱚᱵᱮ ᱢᱟ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱫᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱨᱟᱹᱥᱩᱱ ᱨᱚᱦᱚᱭ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱚᱫᱚ ᱨᱮᱴᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱚ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ? ᱦᱳᱭ, ᱪᱟᱥ ᱥᱚᱠᱛᱚ ᱨᱮᱴᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ᱾ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱡᱩᱫᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱠᱚᱢ ᱫᱷᱟᱨᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱛᱩᱲᱤ ᱟᱲᱟᱜ ᱥᱤᱫ ᱧᱚᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱚᱢ ᱫᱷᱟᱨᱟ᱾ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱨᱚᱠᱟ ᱨᱚᱠᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱟᱵᱚ ᱩᱢ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱧᱚᱜᱼᱟ, ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ, ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱟᱠᱚᱵ ᱪᱟᱠᱚᱵ᱾ ᱴᱟᱭᱜᱚᱨ᱾ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟᱢ ᱥᱮ? ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱢ ᱵᱚᱸᱜᱟᱭᱟ? ᱟᱨ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱚᱠᱚᱭ ᱡᱷᱤᱡ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? সামান আনতে নিয়েছি। ᱛᱚ ᱩᱫᱷᱟᱨ ᱨᱮ ᱦᱮᱞᱮ ᱟᱬᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱚᱨᱮ ᱫᱮᱡ ᱫᱚ᱾ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚᱫᱚ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚ, ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱫᱟᱠᱟ ᱡᱚᱢ ᱞᱮ ᱢᱟᱹᱰᱤᱭᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱦᱚᱧ ᱞᱩ ᱡᱚᱝ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱡ ᱡᱚᱛᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱵᱟᱵᱟ ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱵᱤᱡᱤ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ ᱥᱮ, ᱚᱱᱮ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱢᱟᱫ ᱠᱚ ᱵᱟᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱤᱫᱤᱭᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱩᱱᱤᱜᱮ ᱛᱟᱺᱜᱤ ᱛᱟᱺᱜᱤ ᱧᱚᱜᱮ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱫᱚ ᱢᱚᱱᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱛᱮ᱾ ᱵᱟᱭ ᱞᱚᱜᱚᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱞᱚᱦᱚᱲᱮᱜᱼᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱪᱚᱞᱚ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱞᱮ ᱛᱟᱥᱮ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱨᱮ, ᱛᱟᱥᱮ ᱟᱛᱮ ᱫᱟᱠᱟ ᱞᱮ ᱡᱚᱢᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱮᱫ? ᱡᱚᱢᱮᱜᱼᱟ? ᱪᱮᱫ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱮᱢ ᱡᱚᱢᱟ? ᱨᱟᱥᱮ? ᱟᱨ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱩᱭ ᱟᱛᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱞᱮ ᱨᱟᱭᱨᱚᱝᱯᱩᱨ ᱛᱮ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟᱞᱮ ᱟᱨ ᱞᱚᱠᱷᱢᱤ ᱵᱟᱥ ᱞᱮ ᱛᱟᱺᱜᱤ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱟᱨ ᱞᱚᱠᱷᱢᱤ ᱵᱟᱥ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞᱤ ᱵᱟᱥ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱫᱮᱡ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱵᱟᱥ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱥ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ ᱫᱮᱡ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱚᱢ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱜᱮᱭᱟᱞᱮ ᱯᱮᱥᱮᱧᱡᱟᱨ ᱠᱚᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱚᱰᱟᱢ ᱛᱚᱲᱤᱭᱟ ᱨᱮ ᱟᱬᱜᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱵᱚᱰᱟᱢ ᱛᱚᱲᱤᱭᱟ ᱨᱮ ᱟᱬᱜᱚ ᱠᱟᱛᱮᱱ ᱚᱱᱛᱮ ᱫᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱚᱞᱚ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱ᱾ ᱫᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱫᱤᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱢᱟᱫᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱵᱟᱭ ᱪᱟᱵᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱱᱟᱜ᱾ ᱛᱚ ᱪᱟᱵᱟᱜᱼᱟ ᱱᱟᱜ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱯᱟᱞᱮ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱢᱟ ᱱᱟᱜ ᱵᱚ ᱴᱮᱥᱴ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱰᱟᱠᱛᱚᱨ ᱠᱷᱟᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱢᱟᱫᱟ ᱜᱮ ᱱᱟᱜ ᱚᱱᱠᱟ ᱢᱟᱫᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱦᱟᱰᱜᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱛᱚ ᱦᱟᱰᱜᱟᱨ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱴᱨᱟᱠᱴᱚᱨ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱛᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨ ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱡᱚᱢᱮᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱤᱧ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱜᱤᱰᱤ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱧᱮᱞ ᱧᱚᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱵᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱯᱚᱨᱤᱥᱛᱷᱤᱛᱤ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱩᱠᱨᱤᱭᱟᱜ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱚ ᱜᱚᱡ ᱮᱱᱟ ᱪᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱚ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱢᱚᱴᱟᱢᱩᱴᱤ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮ ᱱᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱯᱟᱞᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱴᱷᱤᱠ ᱴᱷᱟᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ, ᱮᱠ, ᱫᱩᱭ, ᱛᱤᱱ, ᱪᱟᱨ, ᱯᱟᱸᱪ, ᱪᱷᱚᱴᱤ᱾ ᱮᱱᱦᱚᱸ ᱱᱟᱛᱮ ᱨᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱡᱚᱡᱚᱢ ᱮ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱮᱸᱜᱟ ᱠᱚᱠᱤᱱ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱩᱥᱩᱵ ᱟᱴᱮᱫ ᱱᱟᱜ ᱵᱚ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱠᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚ ᱵᱩᱥᱩᱵ ᱨᱮ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱠᱟᱹᱡ ᱩᱨᱜᱩᱢ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱱᱟᱜ ᱵᱩᱥᱩᱵ ᱠᱷᱟᱹᱲ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱛᱚ ᱢᱚᱴᱟᱢᱩᱴᱤ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱯᱷᱤᱴᱱᱮᱥ ᱜᱮᱠᱚ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱨᱮᱠᱚ ᱜᱚᱡ ᱮᱱᱟ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱛᱚ ᱤᱱᱤ ᱱᱟᱜ ᱱᱟᱥᱮ ᱱᱟᱥᱮ ᱫᱩᱨᱵᱚᱞᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱ᱾ ᱛᱚ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱜ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱯᱷᱤᱴᱯᱷᱟᱴ ᱜᱮ᱾ ᱛᱚ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱠᱚ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱯᱟᱞᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱩᱢᱩᱞ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱱᱟᱜ ᱛᱤᱨᱯᱚᱞ ᱠᱚᱫᱚ ᱚᱪᱚᱜ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚᱵᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱧᱚᱜᱚᱜᱼᱟ ᱵᱟᱜᱟᱱ ᱥᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱵᱟᱜᱟᱱ ᱨᱮ ᱥᱤᱭᱳᱜ ᱠᱟᱹᱡ ᱵᱚ ᱦᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱱᱟᱜ, ᱚᱱᱟ ᱥᱤ ᱧᱚᱜᱟᱵᱚ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱥᱤ ᱠᱚᱢᱯᱞᱤᱴ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱜᱮᱡᱮᱨ ᱵᱟᱲᱟ ᱧᱚᱜ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱟᱨ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱ ᱜᱮᱵᱚ ᱟᱨ ᱥᱤ ᱧᱚᱜᱟᱵᱚ᱾ ᱟᱨ ᱦᱚᱞᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱪᱟᱵᱟ ᱞᱮᱱᱟ, ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱠᱚ ᱫᱩᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱮᱰᱤ ᱴᱷᱤᱠ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱱᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱯᱟᱣᱟᱨ ᱴᱤᱞᱟᱨ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱜᱩᱸᱰᱟᱹ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱴᱨᱟᱠᱴᱚᱨ ᱫᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱰᱷᱮᱞᱟᱠ ᱰᱷᱮᱞᱟᱠ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱟᱨᱟᱝ᱾ ᱟᱨ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱦᱟᱴ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱢᱩᱞᱟᱹ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱜᱟᱱ ᱜᱚᱫᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱟᱥᱴᱟ ᱦᱚᱸ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱞᱟᱞᱮ ᱞᱟᱞ ᱪᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱦᱟᱹᱨᱭᱟᱹᱲ ᱜᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱤᱭᱟᱹ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱜ ᱜᱟᱱ ᱜᱚᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱤᱣᱮᱫ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱵᱟᱦᱟ ᱠᱚᱯᱤ ᱦᱚᱸ᱾ ᱛᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱥᱤ ᱵᱟᱲᱟ ᱞᱮᱜᱮ ᱵᱚ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱰᱤᱭᱩᱴᱤ ᱱᱟᱜ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ 11ᱴᱟ ᱥᱮᱫ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱴᱮᱱᱴ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱜᱮ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱜ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱠᱚᱢᱯᱞᱤᱴᱚᱜᱼᱟ, ᱯᱷᱩᱞ ᱢᱟ ᱢᱤᱫ ᱥᱟᱭᱤᱰ ᱞᱮ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱥᱤ ᱵᱟᱲᱟ ᱞᱮᱜᱮ ᱵᱚ᱾ ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱮ ᱚᱰᱚᱠ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱰᱤᱭᱩᱴᱤ ᱜᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱛᱚ ᱴᱮᱱᱴ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱜᱮ ᱱᱟᱜ ᱚᱰᱚᱠ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱ ᱜᱮᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱛᱟᱯᱚᱨᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱭᱤᱠ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱚᱰᱚᱠ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱤᱧ ᱫᱚ, ᱟᱨ ᱟᱠᱚ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱵᱟᱥ ᱛᱤᱧ ᱵᱷᱮᱡᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱛᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟᱭ, ᱵᱷᱮᱜᱟᱨ ᱜᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱳᱥᱚᱢ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱜᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱛᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱟᱲᱮ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱚ ᱵᱟᱹᱭᱥᱟᱹᱣ ᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱩᱲᱩ ᱠᱚ᱾ ᱥᱮᱴᱮᱨᱱᱟ, ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱛᱚᱨᱟ ᱡᱚᱢ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱫᱤᱧᱟ ᱤᱧ ᱫᱚ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱚᱢ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱤᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱧᱚᱜ ᱟᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱢᱤᱠᱥᱪᱟᱨ, ᱠᱷᱟᱹᱡᱟᱹᱲᱤ ᱟᱨ ᱯᱮᱸᱭᱟᱡᱽ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱞᱦᱟᱱ ᱞᱮᱴᱚ, ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱯᱚᱨᱮ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱛᱮᱠᱚ ᱞᱟᱸᱜᱟ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ, ᱡᱮ ᱢᱮᱫ ᱠᱚ ᱵᱚᱞᱚ ᱪᱟᱵᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱞᱮ ᱪᱷᱤᱸᱰᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱟᱨ ᱪᱷᱤᱸᱰᱟᱹᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱟᱴᱯᱩᱨ ᱥᱚᱠᱚᱨ ᱨᱮᱞᱮ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱱᱟᱥᱛᱟ ᱪᱚᱜᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮᱭᱟᱞᱮ ᱠᱟᱥᱴᱚᱢᱟᱨ ᱠᱚᱫᱚ, ᱪᱟᱨ ᱡᱚᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱡ ᱯᱷᱟᱥᱴ ᱯᱷᱩᱰ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱮ ᱯᱚᱠᱚᱲᱤ ᱯᱷᱚᱠᱚᱲᱤ ᱠᱚ ᱡᱚᱢ ᱧᱚᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱯᱮᱭᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱟᱞᱮ ᱥᱮᱫ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱨᱮ ᱦᱚᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱵᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱟᱴᱯᱩᱨ ᱥᱚᱠᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱥᱟᱢᱱᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱚ ᱵᱤᱞᱰᱤᱝ, ᱟᱨ ᱟᱞᱮ ᱥᱮᱫ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱟᱞᱟ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱴᱟᱪᱩ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱱᱟᱛᱮ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱨᱟᱭᱨᱚᱝᱯᱩᱨ, ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱵᱤᱥᱳᱭ, ᱟᱨ ᱱᱟᱛᱮ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱥᱚᱨᱜᱚᱲᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱥᱚᱨᱜᱚᱲᱟ ᱵᱟᱲᱣᱟ ᱠᱚᱪᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱭᱤᱰ ᱨᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱪᱟᱴ ᱫᱚᱠᱟᱱ, ᱯᱚᱠᱚᱲᱟ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱭᱤᱰ ᱫᱚ ᱯᱚᱠᱚᱲᱤ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱵᱚᱭᱞᱟᱨ ᱠᱚ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱵᱚᱢ ᱫᱚᱠᱟᱱ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱟᱞᱮ ᱥᱮᱫ ᱫᱚ ᱨᱟᱱ, ᱢᱟᱱᱮ ᱦᱚᱞᱟ ᱢᱟᱦᱱᱫᱮᱨ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱤᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱯᱮᱭᱟ ᱡᱮ ᱥᱩᱠᱨᱤ ᱠᱚ ᱜᱩᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱨ ᱢᱮᱰᱤᱥᱤᱱ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱜ᱾ ᱛᱚ ᱵᱞᱚᱜ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱚᱱᱴᱤᱱᱤᱭᱩ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱪᱮᱫ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱵᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱮᱥᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱮᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱟᱜ ᱫᱟᱨᱮ ᱵᱩᱴᱟᱹᱧ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱢᱟ ᱯᱮ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮᱫ ᱫᱟᱨᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱨᱟᱱ ᱫᱟᱨᱮ ᱵᱩᱴᱟᱹ ᱱᱟᱜ ᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱨᱟᱱ ᱫᱟᱨᱮ ᱵᱩᱴᱟᱹ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱟᱜ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ ᱪᱮᱫ ᱫᱟᱨᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱫᱟᱨᱮᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱪᱷᱟᱛᱱᱟ ᱫᱟᱨᱮ᱾ ᱪᱷᱟᱛᱱᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱷᱟᱞ ᱱᱚᱰᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱤᱧ ᱪᱷᱟᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱛᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱩᱰᱩᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱯᱩᱸᱰ ᱜᱮ ᱯᱚᱲᱚᱭ ᱯᱚᱲᱚᱭ ᱦᱟᱱᱮ ᱡᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ᱾ ᱰᱟᱹᱝᱨᱤ ᱛᱚᱣᱟ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱱᱟᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱᱤᱧ ᱪᱷᱟᱞ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱷᱟᱞ ᱟᱛᱮ ᱱᱟᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱠᱟᱹᱡ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱩᱸᱰᱟᱹ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱪᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱭᱳ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱟᱜ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱨᱟᱱ᱾ ᱛᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱ ᱜᱮᱵᱚᱱ, ᱟᱭᱳ ᱴᱷᱮᱱ ᱵᱚᱱ ᱤᱫᱤ ᱞᱮᱜᱮ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱫᱼᱟ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱮ ᱢᱮᱥᱟᱭᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱚ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱱᱟᱜ ᱯᱟᱞᱮ ᱮᱢᱟ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱩᱭ ᱰᱮᱞᱤ ᱰᱤᱭᱩᱴᱤ ᱵᱟᱞᱟ ᱫᱚ ᱯᱮᱥᱮᱱᱴ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱞᱮ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ, ᱵᱮᱥ ᱜᱮᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ ᱛᱚ? ᱪᱮᱫ ᱫᱮᱭᱟ ᱠᱚ ᱦᱟᱹᱥᱩᱭᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ? ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚᱦᱲᱟ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱦᱟᱜ ᱛᱮ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱞᱮ ᱦᱮᱰᱮᱡ ᱢᱮᱥᱟᱭᱮᱫᱼᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱟᱠᱟ ᱥᱟᱞᱟᱜ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱛᱚᱵᱮ ᱩᱢ ᱯᱷᱨᱮᱥ ᱮᱱᱟᱢ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱚᱠᱟ ᱟᱯᱮ ᱚᱲᱟᱜ? ᱦᱮᱸ, ᱯᱟᱪᱷᱮ ᱵᱷᱟᱹᱭ, ᱡᱚᱢ ᱵᱤ ᱴᱷᱤᱠ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱮᱢᱟᱱᱚᱜ ᱯᱮ᱾